Plūjamai pa appin, en rēizans ast zaljai be stabbai. Sta ast Dēinawas appi, be mes plūjamai prei Mēmelin, prei Mēmelis appin, be stwen būlai arāiks sirzdau Dēinawan be Jātawan. Spārts grazzu dirītwei pra undan en zaljans. Stwi ast tiltan, wāran tiltan ikāigi en Ramintai. Spārts palīgu, sen betōnan. Plūjamai tiltan. Sta ast iz stans prōjaktans, kaddan bēi architektūri, bēi Bauhausiska. Tkums zalji. Stas zukeniks, perwaidinna si Katins, Gelzains Katins. Pirzdau stan bēi Gelzains Wilks, teinū Gelzains Katins, be dabber zukeniks. Be mazīngi widātun, ka tāns pagabuns gelzainin zukkan. Plūjantei pa appin, stwi as widāi, kwēi ast stawīdan deīktan sen kūpoliskan buttans. Adder mes plūjamai tālis. Appi ast stawīda stwi en stesmu deīktu, beggi tenā en erāinasmu deīktu ast kitawīda. Stwi ast spārts pakīwingiska.